इस साल जे गाने दी गल्ल करचै ते शरारे ने बड़ा गै ज्यादा कहर पाया। जनी खनी अपने आह्ले आखा दी, "जानू, मैंने शरारा लेना।" ते अग्गूं जानू बी आखा दा, "तू शरारा नेईं, जाने मेरी, तू खलारा मंगा दी ऐ, जेह्ड़ा थल्लूं इʼयां खिल्लरे दा होंदा ऐ, ते तुसें फिर फड़ी फड़ी चलना पौंदा।" मेरा दिल जिस दिल पर फिदा है। ओह् शादीशुदा ऐ भरावा, उत्थै निं गल्ल बनी सकदी ऐ। एह् ते उʼऐ स्हाब होई गेआ, फुल्ल कोई बलैत वाला लै गेआ, गुड्डदा में रह गेआ क्यारियां। जनानी जिसलै बंदे कन्नै रुसदी ऐ ते चुप-चाप करियै बुछकड़ी बनदी ऐ ते प्योकै जाइयै चली जंदी ऐ। ते में पुच्छना चाह्न्नां भई बंदा केह्ड़ी चुल्ली च सिर ठोकै जाइयै, एह् तुस जनानियां मिगी सनाई ओड़ो। सवेरै सवेला उट्ठियै जेह्ड़ा योगा करने दा मजा ऐ ना, ओह् मजा मिगी चाहिदा बी निं ऐ। में ते भरावा लेट गै उट्ठना, भामें दुनिया इद्धर ते उद्धर होई जा। इक ते गर्मी च बत्ती दे कट इन्ने होंदे न जे पक्खा गै अपने आप च भुल्ली जंदा कि भाई उन्नै घूमना केह्ड़ी साइड, एह्कड़ी साइड, एह्कड़ी साइड, एह्कड़ी साइड। हर म्हीने कम से कम असेंगी दो बारी सुनने च लभदा ऐ जे 4G कमिंग सून। ते केह् हा एह् सून सून, मिगी बिल्कुल नहीं समझ आ दी। ते नैट बंद होने कोला पैह्ले में इक निक्की छिल्ली खरीदी ही, अज्ज ओह् एड्डी बड्डी होई गेदी ते सूने आह्ली ऐ। ते में ओह्दी अल्ट्रासाउंड करान गेआ ते डाक्टर ने आखेआ, "इन्नै चार छिल्लू देने न।" ते मी फिर जाइयै कुतै समझ आई, भाई, 4G कमिंग सून, एह् हा मतलब। ओह् साढ़ी छिल्ली ते सूई गेदी ऐ। ओह् तुसें कदूं सूना, हून कदूं 4G देना ऐ? तुंʼदा बी कोई है नैटवर्क सूने आह्ला जिन्नै 4G कड्ढने न बाह्र? देई ओड़ो हून। एह् शैह्र आह्ले जेह्ड़े 2-2 4-4 मरले दा घमंड करदे ना, ते उʼनें में सनाई ओड़ां, एह्दे कोला ना ज्यादा मरले बिच ते साढ़े गवें दा शैड पेदा होंदा। बेशक मेरा ब्याह् निं होए दा, मगर इन्नी गल्ल ते मिगी समझ आई जे लव मैरिज कदें निं करनी चाहिदी। ओह्दी वजह एह् ऐ, अज्ज मेरे गुआंढ च इक बंदे जनानी लड़ाई लग्गी दी, जिʼनें लव मैरिज कीती दी ऐ, ते ओह् जनानी अपने बंदे दी ओह् कुत्ती खानी करा दी ही, आखा दी, "कुत्तेआ, तू गै मेरे मगर लग्गे दा हा, में ते मनदी गै नेईं।" ओह् 4G आह्लेओ, ज्यादा नेईं यार, थोड़ा जेहा छुआका गै देई ओड़ो 4G दा यार, पता लग्गै कम से कम 4G है बी है जां कुतै बोल शोल बज्जी गेदी ऐ उसी। अज्जकल तुस बच्चे बच्चे दिक्खी लैओ, इʼयां फराटेदार इंग्लिश बोलै, ते अस, साढ़ा पूरी जिंदगी बस इʼयां गै निकली गेई। I beg to say that, I beg to say that, आता है एक मिनट, I beg to say that, नहीं मारना, नहीं, I beg to say that, I I am. इक बंदा मिगी कमैंट करियै आखा दा, "यार, तू बड़ा बोलना होना, तेरी मां ने तुगी केह् खाई जम्मे दा?" मिगी चढ़ेआ गुस्सा। में आखेआ, "सुंढ, जेह्ड़ा तेरी मां ने तुगी खाई जम्मे दा।" जिस स्हाबै दी इस साल इन्नी ठंड पवा दी ऐ, जे अस कुसै गी कंबल, रजाई जां कोटी नेईं देई सकदे ऐ, क्या साढ़ा इन्ना फर्ज निं बनदा इंसानियत दे नाते अस दो बंदे बिच अग्ग लाचै, जेह्दे कन्नै उʼनें ठंड निं लग्गै? में ते लाई आया, तुस बी लाओ फिर। किश कुड़ियां भरावा कज़न वर्ड दा बड़ा गै ज्यादा इस्तेमाल करा दियां। कोई बी रिश्ता दस्सना होऐ, पैह्ले कज़न ब्रदर, कज़न सिस्टर, कज़न बुआ, कज़न आंटी, है ना? जिʼयां ग्रामर च ए, एन, द दा इस्तेमाल कीता जंदा आर्टिकल बिच। ते में इक दी पुच्छी लेआ, में, "वो कल तेरे साथ कौन जा रहे थे स्कूटर पे? तू बैठ के जा रही थी पीछे, वो गंजे से थे, टकले से, कौन थे वो?" "वो ना, वो एक्चुअली वो मेरे कज़न पापा थे।" में इक गल्ल सनां तुसेंगी, मिगी पता तुसें यकीन निं करना ऐ, में बीएड कीती दी ऐ। सच्चे प्यार गी कोई जुदा निं करी सकदा, कोई बी नेईं जुदा करी सकदा, सिवाय सरकारी नौकरी दे। ओए, फार्म निकले भरावा JKSSB दे, भर लाओ कम से कम। Game over. मम्मी, ए मम्मी, मम्मिये।